बगा बगा ते दीक्षा ता कार्यक्रम जरगसेक मंता। बद बद नाटे ते दीक्षा तुर मायना ले माउर जंगो लिंगो तैयार आसेक मंतेर। अद अद रोन माकु पिसा गति देवाल सती गति ता दिसेक मंता। पिसा गति सती गति ता। अगन मरट वड़के मायना मुन्ने वरन किनवन दुरत सेल कि वीर पिसा गति ने वेरी गिरे दरा दुरा मता, गलों गति मता, उन्दी पीतेके उन्दी सापे मायेके, तिना कइदे पीते लगे, ना कइदे नीटे मारू, पीके ते कांडा सेलवाक मता, उत्कन सावली सेलवाक मता, बति नेडू दीक्षा ता रूपम ने वीर एचोर वेले सुधरन आसेक मंता, वाटे के पनवाल येस बरकत सीसेक मंता पेन, अनि वीर कुन बगा सत्य के वरा उदा ते मान मर्यादा पुटसेक मंता। इंजेके तेर मरट नासनुर वाली आलोचन कीता पाहिजे कि, इतकी आलोचन कीया